Bau ncau fou kaim la Hama, nggomi re tohi e. Ma pata la Hama? Au ku da pata kaiku, bune haba Hama. Tahom pani. Ake Hama e, wara sisa gaji proyek mbei ba bos ke. Ake 300.000, mai ca'a ra nahu ma nentin, nahu ke dae na. Iyo ra nahu ma lawa. Dae, piti mada re. Nahu ma nentin pitin ke di sekola kaina. Na mpoi pa piti mada re ba weli ba ita kai rongko re. Hama e, aina na'e reke labo dae ndon, ndede kai lokom re, dae ma paham re. Aina ndawi rawi, aina ndawi ngango. Aina lu'u ke restoran dae piti re. Ncera ta ake Hama e. Kombi e. Oh, na'e gengsi ngaha dou e. Angkat tangan, jangan bergerak, jangan bergerak. Pai wara ma ruku tuta rau. Dae, ca'a ra piti mada re, wati si mbeim, kangoa ba mada dou mpanga, itam ore piti, wajo, eh dou mpanga, mai wa'u, di kaim, tahap sama rugi, dou ake ke re, ore pitin ke dou ke, au da rampo kaimu, mpanga pu ore de kadudun de, ain kabunga melati we, ke tahap sama rugi, weha pitin de. Ca'a ra piti re, kabedi bia tutamu. Terima kasih, Hama. Sama-sama lenga e. Mada wa'ur nggahi ku tahap laba parampo laba ita. Eh, ma wa'a podok sifat Balanda nggomi Hama e. Di kaimu tahap laba dou e laba ita. Ira, pili loko koe. Ira, pili loko koe. Alae, cou walem da bui ta'i ke. Ira, te pili loko koe. Ira, dodoho e, te pili loko koe. Ira e, na sampori kae, na losa sato'i wali, sato'i wali, ke tai la pede ake, ira e. Karawi karu'u japu e, nahu ma ngaha wa'u samporo. Oi lenga, cou ma tau osu re. Ira e. Cou ma tau ta'i de plastik e. Ti bade ku nahu, nina jap kombi wara ma bale ta'i re. La Hama ma bale ta'i doho e. Nentis la Hama re, nahu di mbodo randa na. Eh, ain lao rai Hama e, tanggung jawab ba loa ma bale ta'i di nami ma hido. Bale ka maco re, bale ka maco re.